Wek aca ke muɔ̈th, wek kɔc bï la piŋ ë video diɛn, rin cän acï la Aheu Deng Kudum, nyan Jonglei State, pan Bor. Kë jam mɛn thïn, ë kë wäär Mama Nyan Deŋ interview den wäär cï looi. Acï raan wɔɔk tiit ë jɛ nïn kë bɛ̈n ë ciɛ̈t kë nɔŋ të bɛ̈n ë guɛɛric thïn, kɛn ë tïŋ kɔn. Yen ë raan ŋuan, ku tɛ̈dë nɔŋ këden ë luui yen kë cït kënë. Kɛn ë tïŋ wɛ̈tden alë bï dhil naŋ të bɛ̈n ë jai juɛɛr thïn, kɛn ë tïŋ. Ɣɔn acï raan wɔɔk acï tiit yic, man adë kë yen Nyan Deŋ dït, abï këden abï dhil geeric, ku tɛ̈t nɔŋ të lueel en thïn, ku bï naŋ outcome de. Kɛn ë tïŋ, kë jec amɛt cɔk kuany cuïn cök, kɛn ë tïŋ. Raan wɔɔk ë tiit ë nïn, ku acïn kë cï bɛ̈n bï, kɛn ë tïŋ kë cɔl piɔ̈u, piɔ̈u acie, acïn wën yen ë mai. Atɛ̈dë cuŋ ë lëth ëdë wë, kë tɛ̈dë Mama Nyan Deŋ bï video de bï looi, kɛn ë tïŋ, but I just want to clear the ground. Service cï jec amɛt cï ke looi harka yic, acï raan cï ke looi, aca yen Garaŋ ku jɔt rɔt ëköölë ka cï ke jai, kɛn ë tïŋ. Ɣɔn yen jɔt jec amɛt, mïth aake kut kek aake ke yök kaca, kɛn ë tïŋ. Kaca mïth aake tɔ̈ jec amɛt ë tɔ̈, acïn mɛnh ë yök rɔt ëtök rïr, ke kɔɔr aake ke jɔt. Ku lɔ ku luui ke train, kɛn ë tïŋ, ku tɔ̈ ke reserve, en ke planning ë ler keek, kɛn ë tïŋ. Jec amɛt, ë jɔ lueel man thiɔ̈k, ku lɔ ke cuïn ë kuany cök. Bï jɔ cuïn kuany cök de man, ye cuïn ŋö tɔ̈ nɔŋ Garaŋ? Awel piɔ̈u awel, ɣɔ̈k aake ke yök, ë wɛ̈r ke jec amɛt kë, ɣɔ̈k aake ke yök, jec ë ye cuet, kɛn ë tïŋ, ɣɔ̈k aye bɛ̈n ku jɔt keek, ka yïn aye raan cï mɛnhde thiaan alä ke ɣɔ̈k ke alöm ke jec, acïn kë kën jec cuer ë thök, ka ye ɣɔ̈k acï jec acï ke cuer, nɔŋ wɛ̈r ke jec amɛt. Ye raan këde gam, yen ee këde bɛ jɔ kuany cök, yeŋö ye cɔŋ ë tɔ̈ nɔ, mïth ka ke tɔ̈, kɔc juëc keek aake tɔ̈ wuɔɔr yic, kɛn ë tïŋ ke jec amɛt. Bɛ̈i kɔ̈k man thiɔ̈k aake gur thok, man ë Mama Nyan Deŋ jɔ jam ku lueel ka service ka ke kuany ke cök. Ë service ke tɔ̈ nɔ ke yï ke kuany cök? Jec amɛt ɣɔn ler ye Panyindu kënë lar, Panyindu kënë lar dï mɔ. Abɛ̈n kɔc Panyindu bɛ ŋuɛ̈n nɔŋ school thiin yen ke la thïn, ku acïn school ë tɔ̈ ke ler ke thïn. Kɛn tïŋ, kënë ë jɔny, acï jɔny acï bï la dɔm, kɛn ë tïŋ. Wek jec amɛt na luɛl kakë baden ka cie wek riääk ke gup, aa yith cï röt looi, ku kakë aa wek cɔl riɛt abä jäl aa kɔ̈k ke kööl cït man köölë. Kɛn tïŋ kënë bï la jɔny, kënë thou. Anɔŋ kë cɔl malɛth jec amɛt, ë të yen ke la thiɔ̈k thïn, aa ke cie ke ca bɛ thiɔ̈k cän aa ke kɔɔr ke mïth. Kɛn tïŋ ka cie, acie röt lëu bï röt thiɔ̈k ke pɛ̈i, ayen ke dhɛɛr thïn ka cɔl malɛth jec amɛt. Kɛn tïŋ, akɔ̈k kɔ̈k man thiɔ̈k atɔ̈ raan ke raan ke ke la nɔm ken ken, because ë thuɔɔu cï tïŋ nɔŋ wɔ wɔ ë jiëŋ mïth acie mïth ye kɔɔr, acie wäric ken thiɔ̈k. Cï raan wäric de thiɔ̈k, ku jec amɛt, I think, aa wäric ken acï ke thiɔ̈k. Kɛn tïŋ, na jël wël ëkööl ku luɛl ke cuïn ke kuany ke cök, kënë raan wɔ ca dhiau piɔ̈ɔ̈th. Nɛ̈r ë raan ë thou thïn, yen ke cɔk wën wul ënë thou thïn, kɛn tïŋ. Ku raan de suppose, 'cause diäär ke jec amɛt atɔ̈ ëkööl, diäär ken ke bï ke thiau. Ke mïth ke wan acï raan cï ke bɛ lɔ kɔ̈ɔ̈c, cän kë cɔl thou akën bɛ kɔ̈ɔ̈c. Kɔ̈ɔ̈c atɔ̈ nɔŋ wɔ wɔ ë jiëŋ, ku eeŋa cï ke bɛ lɔ kɔ̈ɔ̈c ke jec amɛt wäär cï thou, ku jël luɛl ke cuïn ye cuën ŋö ke yï ke jɔ kuany cök ke kën ke yök nɔŋ kɔ̈k ken. Kɔ̈k kuak ke ye pur aake nɔŋ nïm ɣɔ̈k, ye ŋö ke kën yök? Kɛn tïŋ, nïn Mama Nyan Deŋ akɔɔr ba geer, acïn cuïn ë kuɛny jec amɛt cök. Mïth kɔ̈k alɔ ka ke bï ya la tem, kɛn tïŋ. Bï ke cuël, ku ë jɔny ke cuël ke, ku aɣɔn ke dɔm ŋadï keek. Dɔm, dɔm tuktuk ke ber tuktuk la thïn ber ke dɔm. I'm sorry, but në nɔŋ wɔ wɔ ë jiëŋ Bor, kë cɔl cuël aliu nɔŋ wɔɔk, kɛn tïŋ. Në ke cökde, agut jiëŋda agaar. Ku na yï jäl ku luel ke cuïn ke kuany cök, wɛ̈tdun akɛn nyiɛɛi cɔɔl. Ku wëlkun yï ke lueel ya ke ka nïm bï la dhuɔ̈k paan kɔc. Cï man ke lɔn kɔn lueel ka nɔŋ tribe tök ënë näk. Nuɛɛr anäk. Ɣɔn cïn e lueel ya, e bï lɔ bï wën ka cïn Nuɛɛr nɔm bï la wɛl paan Bor abï diäär ala yen thɛɛr ke dhɛɛth. Kɛn tïŋ, ku akɛn ba bï le ɣɔn ku luel ɣo, jiëŋ Jonglei anäk. Ca ba bï lɔ bï yen kën bï lɔ bï. Kɛn tïŋ, wëlkun ka cï piɛth. Ku na nɔŋ kɔc e thiɔ̈k kɛn Nyan Deŋ dït, alek la wei Nyan Deŋ dït, jɔ Nyan Deŋ dït ya raan dït. Na e dhiëp kɔɔr bɛ nɔn nɔm, at least ke bï jäl media nyin ku cïn ke bï ya lueel. Cän wëlkɛn ye ke luel a kɔc luɔi hat. Acïn e raan e la thou, jec amɛt yic. Ka ke paan dɛ̈ man thiɔ̈k acï, nyin nɔ̈ɔ̈r ba ya cɔɔl, kɛn tïŋ ke nɔ̈ɔ̈r. Acïn tɔŋ kën jec amɛt kën thɔ̈ɔ̈r, aka ke laar tɔŋ Dɔm Dola, kɛn tïŋ. A la thou, a thɔ̈ɔ̈r tɔŋ Mengistu acï thɔ̈ɔ̈r. Kënë e mou, kor gilo, ye ŋu kënë Jesh Amer e contribution kën ke looi. Jesh Amer akë laar bï ke ya la gutun, bï ke ya la ter, ke kërë slave. Paan abɛ̈c bï economy ka abɛ̈c bï la luɔi ŋadï bï ke luɔi supported. Kɛn tïŋ, ecïn të kën ke using ke Jesh Amer, ye ŋu kënë Jesh Amer ke looi? Jesh Amer, even 1993, aka bɛ̈i tɔŋ ka puɔc ta athöör thïn, kɛn tïŋ, mïth kɔ̈k aka la jɔt Cuba bï ke bɛ̈n thɔ̈ɔ̈r. Kɛn tïŋ, kɔc kɔ̈k aa bɛ̈n thou. My cousin, I remember bɛ̈ŋ de bï döŋ kɛn wɔk nɔŋ document kɛn ke school until today, acïn nɔm ë bï la thou, kɛn tïŋ. So na ye raan diäk luel ke cuïn ke kuany ke cök, ke wël cït ka ke ka baai dhuɔ̈k wei, ku ka kɔc yiɛ̈n dhïn piɔ̈u, kɛn tïŋ. Ku ka luel ye Jesh Amer riɔ̈k, but acie Jesh Amer riɔ̈k. E kë cï Garaŋ cï looi en ka riɔ̈k. Ku na ba ka cï röt a wööc ba ke ya kum kɔ̈th wäär ë yic, ku jël a ɣɛn ye yïn wäär ka jal ku luel alɛ, kɔn aya duön ke thär. Ku kë thär man thiɔ̈k lë ben mïth la tɔŋ aliu, kɛn tïŋ. Kë lë ben mïth la tɔŋ man thiɔ̈k aliu, kɛn tïŋ. Ye ŋö kën thou? Agut ë yen ë Riek Macar ɣɔn ë yï yök ku lual lɛ̈n a yï kɔr bä tɔ second position yïn bɛ jeny du gol athïn. Ku le ku lu mɛth Nuɛɛr kë cït 500, tëu ke botic, a bɛ bɛn puk botic. Cï ka thiëc nɔn raan ë jam ke kë cït kën, kën wɔ jam kën yïn ë thoŋ Jiëŋ acie man ku yïn. Ku acie na de kë thɛɛr ku buk cï jam English. Lakin ɣɛc rɔt tuk rït ka kun en ke la thiëc thok interview ku cï ka guel English ka ɣɛc en ke ɣɛc en ke rɔt. Kɛn tïŋ, wacïn kë bï raan wɔ jäl cɔ jam, wɔ ye mïth wɔ mec wan yïn. Kɛn tïŋ, lakin adhïn piɔ̈u cän acï raandu cuɔ̈ny ë rɔt thou. Ku jël ake cɔk, or ke cuïn ke kuany ke cuk kën adhïn piɔ̈u ye bɛ̈i nɔm wɔ. Ku jam cït kën arac arëtic. Kɛn tïŋ, kën wɔ dhie wɔ jam an thoŋ Jiëŋ cän bu video bu ya looi, e yïn ka yuku dɔk. Kɛn tïŋ, ku na lɔ ku yïk aa miɔ̈u cän bu ya jam English, ku bï kɔc kɔ̈k la thïn. Ke cï Garaŋ looi, abï ya ke pei cän yïn riëëu rin ke Garaŋ. Kɛn tïŋ, a yï cïn mɛnhdun ë tɔ̈ tɛ̈n Jesh Amer, yï ka kuc yïn en man adë ka nɔŋ ka cï Jesh Amer ke guum. Kɛn tïŋ, Mabiöör, ku Dubai kï Mabiöör atɔ̈. Atɔ̈ mïth cï thou yiic, atɔ̈ thïn ke Dubai kï Mabiöör. Ke thiɛk ke mïth wäär ke thou tɛ̈n pa nyandukä, anɔŋ ŋic Dubai Mabiöör. Kɛn tïŋ, ku meth ë dhiau wäär ke dhïïu woŋ, ke ciɛk ke ka jim de dhïïu ku thou kɛn ë nɔm. Kɛn tïŋ, ya jim ŋö ke yïk dhïïu, ya jim lac ke ya jim cï ciɛk ke woŋ. Kï jäl ë ka nɔŋ cuïn ë kuany ke cök. Wek kɔc jam ë Nyandɛŋdït, ka bäk Nyandɛŋdït diɔ̈n cän wëlken ke ka riääk bï la bɛ̈i. Kɛn tïŋ, ku kë jiëë riɔ̈k man thiöök, ee kë piɛth cï Garaŋ looi kɔc piɔ̈ɔ̈th ka riɔ̈k. Cause ke Jesh Amer ke ka ke ye foundation Garaŋ. Kɛn tïŋ, mïth ke tɔ̈ Palataka, mïth ke tɔ̈ no, ye tän wɔ kënë mïth kënë ke dɔm agut ɣɔn ai. Kɔc ca ye lɔ bï ka ca la looi. Kuɔl Manyaŋ cï lɔ ka kuma ɣɔn bï ka ca bï la looi nɔn ke Jesh Amer ku lek abɛ̈i bï ke bɛ̈n la tɔŋ. Yen a kënë Jesh Amer kënë en thɔ̈r, yen a na kënë child soldier kënë en tɔ̈. Yöŋ en historian ë kɔɔr bï bul nɔm ke kɔ̈k kɔ̈k nyïn kɔ̈k. Kau ke Jesh Amer adhiac ke tɔ̈. Ye campaign peace wäär ŋadï bï looi. Acï looi ke Jesh Amer. Ye ŋuɛ̈n ke yen kɔc jai. Ku le luɛk anɔŋ cuïn ë kuany ke cök, ye cuïn ë jël tɔ̈, no cuïn ë thal kënë wan Garaŋ ke yï Jesh Amer jɔ kuany cök. Jam cït kënë akɔɔr bï pɔ̈l, ku na cäk ke pɛ̈l, ku bï raan ëbɛ̈n bï lɔ media, jëk acäk bï nhiaar ku acï bï tiit. Wek Jesh Amer riɛt ku we piɔ̈ɔ̈th ku Nhialic abï tɔ̈ kënë week. Anyiɛc raan wek ëmɛn wäär yïn dɛ cï thiöök, ku acie kärë looi, acie mïth thiöök, wäär yic ken thiöök wäär. Ku ka cä looi cïn kë kɛ̈n ke looi, ku na jai wek kööl cït kööl ke Nhialic ka bë luŋ abï looi. Kɛn dï lëk Nyandɛŋ ë suppose bï lɔ biu ku bï lueel yeŋö lueel kë cït kënë. Kɛn ë tïŋ. Cause Jesh Amer ë cie Jiëŋ, ë cie Jiëŋ Bor ëtï, or Jiëŋ Barkazal, or Jiëŋ Ŋɔɔk, ee Jiëŋ ëbɛ̈n ku jël a Nuɛɛr. Ku gabail kɔ̈k ka ke tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, kɛn ë tïŋ. But man thiöök raan wɔ ke rɛɛc bï cie lueel English, yïn ka kɔn ku dɔm man thiöök. Ku abä la dɔm nɔm nhial, lëk luɛl ke ye ka cuk ke lueel ke rac, but kë cï lueel yïn ma Nyandɛŋ akën kɔn piath ku acï röt tëde. Wek cak lec Nhialic kënë week. An cï piɔ̈u mit, an cï piɔ̈u riääk.